Wanglan rabo pawan gara, wibo tingtheng tingtheng kadi wangdi gasi, wibo Tingtheng tingtheng wang rabo wang magase, tingtheng tingtheng karingting daolumaise, tingtheng tingthengjiu juringbo lui si maza sang sangtu malong lujiu, wibo chawang situ thonjiu, thiujiu, kahumjiu bammi ra-e. Haibo Christmas gu ngena wang situ, wanglan rabo tingtheng tingtheng gasira message kawicham sia chamaina khulamsu bamlam mide, chiudi maza sang sangtu chalui niu chamaina tingtheng tingtheng ringting daolumainiu malongjiu thiujiu kahumjiu chalui si thiubam mira-e. Thai chawan aliugu worship team, praise and worship team, aliu haojiu, aliu chimai, aliu tanpuimai, khatdi aliugu Christmas gu choir maidungniu Tingwang tu haipaniu kadihpiri pagu tingtheng tingtheng kendi tu si phutlujiu paniu damkhai mibo kadi tu ga paniu lungwangbo situ thonjiu thiukhai mibo lui haise pameng pachang ra wanglan rabo tingtheng tingtheng si chiujiu mazatu malong lujiu thiujiu kahumjiu bammi ra-e. Kalu aliugu worship team niu wadaodi dintang silakge, matha pibo lungsiat tu thiujiu khatdi lead thiukhai mide. Siside tingtheng tingtheng wadaodi dintang silakge, dinmei dinwang tang silakge, matha pibo lungsiat situ. Siside aliu tuhoi Christmas thainai wang aruang bambo haise wadaodi dintang silakbo lungsiat tu aliuniu thonra khatdi tu kahumra tuhoi wang thainai wang aruang bambo haise Tingwang tu dijiu thonlane. Delosai thainai aliu tingkum 2025 gu Christmas raithubo naimikpui nsuan gu maduidi wijiu takiu lude. Achiujiu ningbo aliu gu social gathering khatdi Christmas carol di wijiu takiu lude. Chiujiu thuidi pagu kadihpiriga lungwangbo khatdi pangam khatdi pakendi khatdi pagu lungsiat tu maningtaobo kumjiu aliuniu tu kahumra chaluiniu khatdi waladkeng ni pa nchakbo, khiam nchakbo, wandi aliuleng di hailanjiu Tingwang tu dijiu thonne. Nsuan ga aliu John 3:16 gu karaibo paphan, For God so loved the world, Tingwang gu lungsiat lamga makhiam khai mide. Chiusai thai chawanra John 3:16 gu paphan, kanambo paphan, eternal life, tingtheng karingbo, tingtheng karingting, everlasting life chiubo lamga tandao naga aliu khiamlanra kamne. John 3:16 ga haise tingtheng tingtheng pabam nia aliu leng ngao lenkhai-e, aliutu din madu lenkhai-e, aliutu kisi khai-e. Siga haise pabam khatbo niu tingtheng tingtheng karingbo bam, karingbo ringting. Khatbo pabam paniabo siniu tingtheng tingtheng kasaibo bam. Chiusai haibo pabam ni kabambo donniu Tingwang gu lungsiat haise du khai mibo-e. Than chon aliu khiam khai mibo, the love of God. Haibo pabam nia, John 3:16 ga haise, haibo pabam nia kabambo donniu, two destiny, kabambo donniu Tingwang gu lungsiat haise du khai mibo-e. Chiubora wi pabam khat kaho haisira makum me, makum wangtang lakbo, Tingwang khugasu kapekbo bamme. Don si donniu Tingwang niu gu lungsiat haise madu khai mibo-e. Dechiu madu khai mijiulo, panah family bo tu, achiujiu aliu malin ga, aliu ringting kumna lungkhai kamibo kumgapna paniu singchai ga rukhai mibo-e. Sisidi gu lungsiat madu khai mibo Christmas gu message di. Kadihpiriga karingting ga question dithubo madai bamme. Four biggest question in life. Raiboga origin, i sin delamniu wanglo. Paneboga meaning, aringting gu paramba sin delo. Pasumboga morality, kamjibo khatdi kangphuibo sin deniu madad ralo. Pamadaiboga destiny, sai misai delam tad ralo, charao sai delo. Haibo question madai si para kathiu changbo, aliu mathiuniu aliu lungchun ga, aliu piga, aliu makum ga nthibo manubo question ne. Siga haibo madai rongga kanam kachangbo question. Destiny. Sai misai delam dechiu ralo. Charao sai delo. Sisidi, sibo question madai para kathiubo madai rongga di kungthubo question si mai khatna di maren lu lakge. Aliuniu dekamjiu haibo tingtheng tingtheng ringting lamga macham ralo, dekamjiu pageng bamjiulo, haibo tingtheng tingtheng ringting lamga machambo si pageng bamjiulo chiusai, kadihpiriga mana kuangmai hinang, tajai kahei kahungmai hinang, siu kathimai hinang se tingtheng tingtheng lung ne. X, tomba chaoba chiubo khaose wanglan rabo ringting ga didu tomba chaoba thiujiu tingtheng tingtheng lungra-e, hiuna se. Sibo donniu haibo tingtheng tingtheng ringting ga makhiam rabo haise pageng bamchang bamme. Christmas gu lungsiat haise haibo leng Tingwang niu haibo gu kalen haise daolura leng gu lungsiat haise madu khai mibo-e. Siga mathiuse tingtheng tingtheng lungrabo-e. Chiusai question kadibo khatniu, nde gu condition ga, nde gu phungga tingtheng tingtheng haise lungralo. Sisidi pachalibo question haise, how will one spend eternity, in which condition? Nde gu condition ga, nde bamga, dekum majai lana, okay, mathiuse tingtheng tingtheng lungrabo-e. Hiuna se tomba se tomba rabo-e, chaoba se chaoba rabo-e, debi se debi rabo-e, bao se bao rabo-e, liu se liu rabo-e, mazu kamang se mazu kamang rabo-e, wanglan rabo tingtheng gadi. Siga question kadi khat kapadbo siniu, dechiujiu sibo tingtheng se, sibo gu tomba chaoba se lungralo, ndebo bamga lungralo, sibo question se kadibo de. Kasemainiu, chamai sa kazu mara Tingwang niu kam ha nane, chiu tun kawi matu si tinggen ga pinggen khai mine chiujiu malam me. Aliu Christian gu denomination kal gu doctrine khat le sise. Kase maidung niu chamai sa kazu matu ra pi zup khai mirabo-e. Chiulujiu chamai kawi matu si tinggen ga maluang ngat marabo-e. Tingtheng tingtheng Tingwang niu maluang bam mira. Soul sleep, kulu karai khon ni, annihilation. Paniu khon soul sleep. Pi zup marabo sa zuk matura. Di tinggen di api matham la khai lakge chiu-e. Paniu khon. Kasiam na stu malum me. Kasiam nung na reincarnation para thiujiu thoi. Hinduism, Buddhism. Chiujiu, haibo ringting ga kawi kamsai, wanglan rabo ringting ga, kamanbo ringting, kamanbo kikhun ga lungwang ne. Haibo ringting ga kasa kamsai, agu karma, jasuina, wanglan rabo ringting ga ra, tathi mui wang di sui, taku mui wang di sui, iniu mai kasabo ngam kamsai, kawibo ngam kamsai, chiujiu, agu wi moksha nirvana, chiujiu, sipalu gu, wi Buddhism, Hinduism gu, juringbo gu concept tu-e sise. Sibo, dao mathen, chiujiu, chamai pazat katam katam, angam kamsai suina chiujiu, pazai katam katam la, lungwang len, lungwang len ni di kadihpiri ga. Sidi, karat pagu-e. Khatdi, kase maidungna, Tingwang kadihpiri ga, Tingwang ha-e, haibo kadihpiri se, Tingwang niu dam makge chiu kamalam maidung niu. Sai mi sai chiujiu, har mui marabo-e. Ha mine, sara chamse, tomba choba ra chamse ha mine, chiu-e, atheist, agnostic, skeptic maidung niu. Sidi kamaobo ra cham-e. Khatdi, kase maidungna. Saikiu ga, chiujiu, chamai sa kazu mara, pui paky paphan ga, pamang khe lan ra, pabam phung bamme. Pakak khat ra mathad ne chiu-e, purgatory. Sidi karat tu lale. Tingtheng tingtheng, pabam nia bamme. Chamaina ta, tazai kahei kung mai hinang, tasiu kathi mai hinang, tingtheng tingtheng lung ne. Pabam nia bamme. John 3:16 niu, aliutu, masanjiu, chiujiu, dinlen khai-e. James niu din ne. Haibo kadihpiri ga karingting haise kajik dui kumme chiu-e. Hoi takhe tingdao-e. Aliu, thansuan di kajik dui haise ngao bamme. Namik rang rang patu ha tron mane. Chiuma tadi tu chali ga kettle ga, wi kasiu se, mlo khat tu ngao khai tu, ngao ta mibo kum. Chara pen se pakak khat, pen khai lujiu, kui mibo kum. Ni chiujiu Bible ga, karingting se. Haibo kadihpiri ringting se. Chiudi wanglan rabo tingtheng tingtheng ra. Maning me maning wangtang labo machak me tang. Chamai maths calculator niu machak lu labo. Digit less. Kalui nai makbo wanglan rabo tingtheng future eternity. Haibo ringting haisira. Tuaga water supply tanky ga tadui drop khat se. Haibo kadih ringting haisira, James niu kalu kadinbo kumjiu, haibo water supply kalui nai makbo long kabambo, sipai lulaniu long kum kabambo, tadui drop khat kumne haibo gu kadihpiri ringting sira. Chiudi wanglan rabo tingtheng tingtheng ringting sira, haibo tadui kalui nai makbo tadui side. Ringting aka pakak khat kadihpiri ringting gara, chamaina kadihpiri ga lungrabo pawan haisira, drop khat kumbo-e. Chiudi wanglan rabo ringting tingtheng tingtheng sira. Kalu calculator niu pai hai. Digit si pamlen thiu makge. Ui tadui didu pamlen thiu makjiu long bam kumna. Haibo kadih ringting haisira tadui drop khat kumbo-e. Bible niu din ne. Haibo kadih haisira, kuimi rabo, hami rabo, kadih ye. Khatdi wanglan rabo, tingtheng tingtheng future eternity sira, pamalen thiu kumakbo, pawan ne. Mathiuse tingtheng tingtheng lungrabo-e, chiudi siga se, pabam nia bamme. Sibo bamga haise, thoi aliu, makum haise, nthula, wa makum, nthula. Agu makum haise wijiu makge thoira. Agu memory di wijiu makge, walung di mangai tan ne. Chiudi sibo, wanglan rabo tingtheng tingtheng ga haisira. Agu makum ni masan ni hen marabo-e, agu memory di masan ni hen marabo-e. Chiudi, pabam nia ga se, kase maidungna. Ui, makum di memory di masan marabo-e tu. Chiusai, pabam khatbo gara. O, i nde kamkhai milo, Rapiu leng kadih ga i pakak khat lung kabambo wan-ga. Chiujiu, sikumbo tu si maningtaojiu, amanjiu, Tingwang tu si thon hen, thon hen rabo-e. Pabam khatbo gara, wa kalu chapijiu, brain jiu wi hen marabo-e tu wi ri lara. Kasi mangiu pabam khat pagara maning kamlabo jo. Maning kamla tingtheng tingtheng bammi ra-e. Chapi haise masan hen marabo-e. Chapi haise, nthula wi hen marabo-e. Memory haise wi hen marabo-e. Makum haise wi hen marabo-e. Kalu kadihpiri gu ringting se backward. Palingna haise maningtao marabo-e. Kawi kamda, kawi gu memory, wi pabam phung khat pala. Kasa kamda, patu atungda, kadam patu atungda. Sibo gu memory. Siside. Ecclesiastes ga Solomon niu din ne. Tingtheng tingtheng haise chamai lungchun ga. God has put eternity on man's heart. Chamai lungchun ga marup khai mibo-e, lingkhai mibo-e, chiu-e. Tingtheng tingtheng eternity haise Ecclesiastes chapter 3 verse 11 ga. Tingtheng tingtheng haise chamaina lungchun ga marup khai mibo-e, chiu-e. Maji-e. Tingtheng tingtheng haise aliu mathiu se lungchun ga. Haibo thansuan di makham khai mibo kumjiu agunbo. Tingtheng tingtheng chiubo eternity haise aliu mathiu lungchun ga. Christian mai, non-Christian mai, chamaina mathiu lungchun ga bamme. Bible nadi atujiu masanjiu din mide. Aliuniu history ga phui wangsai, chaken pachang, century pachang phui wangsai, khatdi culture tacheng tajai ga aliuniu kadihpiri gu tacheng tajai, khatdi chaken pachang civilization history, chiujiu tingkum sangsang ma phui wangbo tingga. Haibo chamaina se Christian mai, non-Christian mai, tasing tatu tu kahum ma, khat ma, khat ma, mathiu se. Panebo ringting, wanglan rabo ringting, tingtheng tingtheng chiubo lungchun se, mathiu lungchun ga, mathiu gu rachiang ga, mathiu gu dula chaken ga, mathiu gu tacheng tajai ga bamme. Greek mainiu chamai saijiu ranpaibo tingga paliu manga chandi haise khai bi-e. Greek gu history ga. Deleng, wi chamai kasaibo khum manga chandi khai kadibo rambara wanglan rabo ringting tingtheng tingtheng se paliu saikiu gap chiujiu chagiu khat maken ni tu. Sibo gu chagiu makenbo tingga bara se pi raleng sibo chandi se paliu manga khai bibo-e. Secular gu history ga di check kam khailo haise kamjibo ladleng. Egyptian mainiu paliu chamai kasaibo tingga mali jahaj poina khat poina mali tasing gu mali khoiniu malona ranphamme. Deleng paliu didu wi pan jai khat paza lam, singgiu jai khat paza lam, tadui jai khat pazai lam, wi panebo ringting lunglu laleng siga saikiu gap chiujiu sibo jahaj khoiniu kenlu tuna. But wi panebo ringting gase lunglan kenlujiu lunglan lu raleng sibo gu paliu khuga tingtheng tingtheng panebo ringting chiubo gu concept maise Greek mai khuga didu, Egyptian mai khuga didu, chiu kadihpiri gu history jiu aliu phui wangda haibo gu tingtheng tingtheng panebo wanglan rabo ringting chiubo lungchun si bambo-e. Native American chiura thoi kakam kama wi Red Indian mase. Red Indian madi paliu saigap chiujiu paliu gu chakon tu khoiniu malona ranphambo-e. Deleng paliu gu concept sira paliu pagu chakon tujiu Red Indian mase wi chakon khoiniu, chakon panai chakhenpi khoiniu wi thiu kahabo racham si tadne tu aliu thiu si bambo tu. Chiubo sa suina khangkhat saikiubo tingga pagu chakon tu si malona ranpham khai bi-e. Degu concept paliu didu wanglan rabo tingtheng tingtheng panebo ringting se paliu di malum mitu. Chiujiu paliuniu chakon tu wi pagu chakon tu si malona ranpham tuang khai bisai, wanglan rabo panebo ringting gase chiujiu pagu chakon tujiu chiujiu tuanglujiu chiujiu, chiula paliu pumeng chiu pangam ra Red Indian gura chiura chakhenpi nai chakon tathiu kahabo situ. Chiujiu thoi aliuniu Major Khulga wi phone gu Shaktiman part gu dukan sikam rong bam kareng kap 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 wi chamai saigap chiude wa pungniang kumna tailu tun kama ranpham tun ne cha trok paliuniu kamraibo kamsenbo nde ya chiujiu katu kasa tipi tu. Hai thoi marong lungna siside. Chiujiu nda aliu gu aliu paope tasing tatu tu kahumbo rachiang ga didu akumbo gu. Chiujiu kasai matum paobo racham di bamme, Liangmai ron makge. Kasai mainiu aliutu ngao kiujiu ngao bamme chiubo gu. Chiujiu chara cham masi bambo-e. Kalun chun aliu Christmas father niudi tu, chiu din-e, tarai mide. Tarai mide. Yo paniu kalu aliu Christmas father tingkum rias kiu mi kiu mine. Paniu din kabambo haise yo kalu di sibo gu idea si bambo-e. Christian wan kam khang di tu. Chiura papao ken ga, papiu ken gasu tarai mide wang, chiura walung khat ra bamkhai-e, tingtheng tingtheng. Paniabo ringting si bamkhai-e, tarai mide, chiu bambo de. Siside. Thoi aliuniu cemetery ga di tu, achiujiu, ai thoi Christian mine chiudi, pagu support mane ramna, wa paniu kamrai kamsian chia, khai bibo tu matai wi, plastic ga han si, akumbo, kalu sijiu kalu, haibo gu tradition jiu chiujiu apao phe wasung kumbo-e tu, ai Christian wan kam khang ga di tu, kumbo gu wanglan rabo ringting, tingtheng tingtheng, paniabo ringting chiubo gu concept se, chiujiu Tingwang niu tingtheng tingtheng lungchun se, haiga marup khai mibo, haiga lingkhai mibo se suiniu, chamaina mathiu se Christian mai, non-Christian mai, history, civilization, century, chaken chaken mathiu se haibo gu tingtheng tingtheng gu concept haise bambo-e. Aliuniu tingtheng tingtheng chiubo haise mathiu kadihpiriga, haibo lamga haise makum-e, manu-e, nthe-e. Thoi Bible ga dinwang landa, Bible ga di haibo gu tingtheng tingtheng lamga kamanu bamme. Si New Testament sibo gu racham masu Old Testament ga di tu Job niu achiu mathad kiubo tingga, i si achiu mathad mi tadi tu, ate pum azai, ate azai haise thoi achiujiu tap tap ma tadi tu, nakhat ra amik siak niu, i achiujiu Rawang tu i ngaolujiu tingtheng tingtheng lung lunglen-e chiujiu Job niu din-e. David niu didi achiujiu palungchun khin kiubo, achiujiu palungchun chariu kiubo tingga achiujiu pagu Psalm ga, atu thoi lui ga, Tingwang niu atu charao gasu rankhaine, charao haise aleng lekhaine, atu charao gu pumtan niu atu gomman lakge, i tingtheng tingtheng Tingwang bamla wang mirabo-e chiujiu palung dijiu thoi lui ga di achiujiu madu khai mide. Daniel di tu wanglan rabo tingtheng tingtheng wangdi tu si achiujiu dinlan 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 thiujiu paniu Bible ga achiujiu masan thiu dinkhai mide. Thoi New Testament ga wangda haibo tingtheng, eternity, eternal life chiubo haise 55 times ra ngiu mangiu kiu kumba achiujiu raokhai-e. Chiujiu Luke 10, Matthew 19, John 6 ga, pazam sumga, chamai pazat katam katam mai, pawan katam katam ga Jesu tu tingtheng ringting si dechiujiu daoralo chiujiu paliudi haibo tingtheng ringting ga, tingtheng ringting lamga, wanglan rabo ringting lamga chiujiu paliudi manubo, achiujiu nthibo, makumbo, paliuniu haibo aka tingtheng tingtheng ringting chiura, tingtheng tingtheng karingbo tu makge. Tingtheng tingtheng ringting chiura, dechiujiu Tingwang tu malungniu tingtheng tingtheng ringting si lungluralo chiujiu Jesu khuga maniu khai mibo haise aliu New Testament ga di achiujiu ngaolu-e. Bible haise ladkeng khatga dinlo sai, redemption, rankhaibo chiu-e. Ndeleng rankhaibo, tingtheng tingtheng ringting daolura. Bible se ariak 66 kiu, chapter achiujiu sang samrui khat kiujiu, achiujiu kai khat chan ne-a. Ladkeng khatganiu Bible se achiujiu summarize thiulo dinlo sai, redemption rankhaibo, ndeleng rankhaibo, tingtheng tingtheng ringting le. Siside. Aliuniu thoi tingtheng tingtheng ringting lamga haise, chamai pazat, haiga thoi aliu mathiu kabam marongga, thoi tingtheng tingtheng ringting tu sin dekum mazai lana connection bamlo chiujiu i chiujiu pazat pazat dinkhaine. Raithuboga, kalu Tingwang niu tingtheng tingtheng ringting haise chalungchun ga khai mibo donniu chiujiu raibo party haise, tingtheng tingtheng ringting ra, tingtheng tingtheng ra wanglan rabo ringting ra bamme chiujiu maning-e. Chiudi wale chaksun ma, waga inquiry kamsun ma, maniu sun ma, chiu ngai ngai kabam bamme. Panebo group siniu tingtheng tingtheng ringting lamga si chiujiu paliu lungchun ga didu maningbo, makumbo, wagan wagan di chiujiu chuitao kanebo group di bamme. Chiudi paliu didu, chiujiu, chiula pakap kakar interest bambo, chiudi wajiu thaowaini interest bam makbo hai chiubo tingtheng tingtheng lamga haise haibo paniabo group di bamme. Pasumbo group siniu tingtheng tingtheng ringting si paliudi masenbo, kamanbo tingtheng tingtheng ringting si. Chiudi kamaobo jailamniu, kamaobo racheng la tingtheng tingtheng ringting chiujiu daolu raleng hotnabo haibo group di bamme. Chiujiu pachalibo group siniu tingtheng tingtheng ringting si paliu masenbo, sibambo, chiudi paliu ringting haise ngahang ri, ngahang ri, chia, chiujiu, chiula Tingwang tuse, nawang, chiudi Department, nawang Department ganiu paliugu tingtheng tingtheng ringting tuse paliu ronna paliutu kadakbo haibo group di bamme. Sironna makjiu kase maidungra i haise tingtheng tingtheng ringting daolune chiujiu kamalum mai di bamme. Chiudi kachang palingbo haisira paliu zan wi nri la raokhai kamakbo tingtheng tingtheng ringting daolu kamak mai di bamme. Khatdi kase maidungniu tingtheng tingtheng ringting si Bible gu tingtheng ringting, eternal life, John 3:16 gu, should not perish but have an everlasting life. Gospel kawicham se silujiu tingtheng ringting, tingtheng eternal life tingtheng ringting tu walei chak kamak mai di bamme. Haibo group si de danger kachang se. Christmas di tu chiujiu manetbo, Good Friday di manetbo. Chiudi, chiula, waleng chaksun makbo haibo tingtheng tingtheng ringting lamga haise. Chiula, chami kong haise wajiuga thiuta makbo. Tinggen haise wajiuga agun ta makbo. Nuan haise wajiuga kasabo ta makbo. Akumbo ringting di chiujiu bamme. Chiujiu kanambo group haisira tingtheng tingtheng haise eternal life si ndelo, kawicham haibo good news, gospel, Christmas gu kalen dithubo eternal life tingtheng tingtheng ringting si ndelo, chiujiu sidi simin lubo, chiujiu pachang palingjiu lutao lubo, khatdi tingtheng tingtheng ringting si paliu zan haise wibo tingtheng tingtheng report ga raokhai kami mai di bamme. Haibo group katam katam ga aliu thoi haibo hall lungga, chiujiu i si nde pazam ga bamlo tingtheng tingtheng ringting gu connection tu si khat kam masara khat ga aliu bamsang bamjing-e. Si, sidonniu haibo Christmas haise Tingwang gu lungsiat sin dekam chiu madu khaijiulo, pabam phung nia bam gani tingtheng tingtheng pabam nia bamme. Pabam khat kho haisira maning me maning wang tang lakbo bamme. Sidonniu de Tingwang niu pagu lungsiat madu khai mibo haise. Aliuniu aga Colossian 3 gu 1 gasu 4 katang atiu din-e. Nang Jesu tu malong niu sai mibo-e, sidonniu kadihpiri ga bambo mania situ nachun matulo. Haibo paramba haise, haiga kadihpiri nang Jesu tu malong niu sai mibo-e, saikhai mibo-e, saikiu mibo-e, kadihpiri lungchun ga nachun khai dulo chiubo paramba se point nia bamme. Karaibo niu Christian mai hina gu nuan haise Khrista gu singchai ga masiang khai mibo-e khatdi ranphum khai mibo-e. Siside nuan chiubo ga, nuanbo, nuan chiubo gu pumtan, nuan chiubo gu karingting, nuan chiubo gu ngamkam lungchun haise pariang ha mide. Singchai ga rankhaipiu gu singchai ga masiang khai, malong niu masiang khai mibo-e, malong niu ranphum khai mibo-e chiubo gu idea tu-e. Paniabo gu idea niu kadihpiri lungchun ga nalungchun khai mane, nang Khrista tu malong niu saikhai mibo-e, ranphum khai mibo-e chiubo paramba haisira. Yo kadihpiri ga lungbam then chakiu rabo-e, madan rabo-e, maran rabo-e kating kana. Chiudi kadihpiri gu maranbo, kadihpiri gu support mania, kadihpiri gu support siniu, kadihpiri gu mania siniu karaibo thiujiu, para kathiubo thiujiu Christian mai ringting ga khaisui makge chiubo de Paul niu kadinbo ma haise. Seek ye first the kingdom of God. Raiboga nangniu Tingwang kadih si phiu rabo-e, yo kadihpiri ga lungsa suina, haichiujiu madan maran rabo-e. Chiudi, wadaodi, Tingwang kadih masuangga kadihpiri gu mania na khaisui makge. Chiubo gu paramba side aliu gu ladpui haise. Aliuniu thoi, aliu gu best investment, aliuniu pawan thoi kadihpiri ga lungbam then, aliu gu pawan pikhaibo si nde gu palamga pikhaibo niu wi kachang ralo chiusai, tingtheng tingtheng ringting leng kadenbo gu pawan pikhaibo siniu wi kachang rabo-e. Sibo gu arrangement, aliu thoi kadihpiri ga lungbambo wan-ga, aliu gu pawan si nde tu pikhai sai, wi kachang ralo, geng kachang ralo, sanwi kachang ralo sai, profit dao kachang ralo sai, tingtheng tingtheng ringting leng preparation pawan pikhaibo siniu aliu leng geng kachang rabo-e. Chiusai tingtheng tingtheng ringting haise chiu dao ralo. John 3:16 ga, malummai hinang si maha lakge chiudi tingtheng ringting daone chiu-e. Chiusai, wi malum, sotu malum rabo panahpiu tu, maihangga tu malum masai, sai suitad ra tangbo follow. Chiusai follow chiusai, wi khaose rankhaipiu ronna makge, wi khaopiu, wi khaose Rapiu di du-e. Rankhaipiu chiura chamijai gasu rankhaibo, Saviour, Lord chiubo rambara Rapiu, Master, karingting gu pampao. Malum sai, if one believe, malum sai maha lakge, karing kasaibo, dikiga tadkhai lakge, kasaibo ringting ga tadkhai lakge, tingtheng karingbo ringting daone chiu-e. Chiusai malum ne aliu. Chiusai malum misai, maihangga tu si masai kalan makjiu aliu juan tadra, suitad ra follow. Chiujiu follow thiu misai, aliu gu, aliu ringting ga aliu gu authority ha mide. Palam hina haise, wibo gu master, Rapiu chiura master, rankhaipiu chiura Saviour, Lord. Sibo donniu, John 3:16 ga, aliu thainai chuan di, tha chuan di, haichiujiu aliu Tingwang gu lungsiat donniu panah phamlibo haichiu pikhai-e. Chiujiu malummai hinang haise, wadaodi maha lakge kasaibo, tingtheng tingtheng kasaibo ringting ga, chiujiu lunglakge chiudi tingtheng tingtheng karingbo Tingwang tu malong niu, chiujiu Tingwang tu thuonjiu, Tingwang makenkam dijiu, matha malajiu bammi ra-e chiubo lamga, achiujiu mahiam khai nine. Christmas haise dinmibo kumjiu Tingwang gu lungsiat khatdi tathuon, gift, Tingwang gu gift sindelo, tingtheng ringting, eternal life. Chiusai haibo Christmas gu kalen, gift, daolu makmaira, sansa mairong gasu sansa thumai-e. Christmas gu gift, kalen, tingtheng ringting, eternal life, si daolu makmaira, sansa rong gasu sansa thumai-e. Chiudi Christmas gu kalen daolumaira sanwi mairong gasu sanwi thumai-e. Aliu gu Christmas Father niu thanjon, kadihpiri maniara, pa tingkum rias kiu mi kiu mine, palad dinrai sangbo haise, i sai mi tadi. Sise paniu din kabambo se palung ganiu dinpad bambo de. I sai mi tadi du. Haiyo, kadihpiri palad le. Kadihpiri gu chapon hai sira pakak khat le. Chiudi Christmas gu chapon haibo chapon sira tingtheng tingtheng-e. Siside. Christmas gu kalen, eternal life. Side. Aliuniu haiga wang, daolumainiu wang thuonjiu kahum mambo haise, daolu makmai lengra. I question thiujiu closing chiujiu luikhai ni-e. Christmas gu kalen daolu makmaira, sansa thumai, delosai tingtheng tingtheng, Tingwang khugasu kam pakbo ringting haise lungmi ra-e. Karingting din si makge, kating kana, katik kaka, lun wibo, palun sabo, marabo, mara makbo hai. Haibo Christmas se kanam kachangbo Christmas di sui-e. Khangkhat leng ni, khangkhat leng di. Sibo donniu aliu, chunai, nanai, nanai di, achiujiu Christmas haise manit kiu ni, siga aliu, chiujiu khangkhat leng khengjiu haibo Christmas haise, thoidam kadaobo, parasi kamsibo Christmas thiu lukra, chiujiu khangkhat tu maningtaojiu aliu lungchun ga, aliu kumga chang maningbo, manitbo, kahumbo, thonbo, ngi haise thiulu raleng matan khe. Chiukhaimai, chiubiriga Tingwang niu npao khaisanbo, thoi khaisanbo,